Котькудӥзлэн ортчем этнофутуризмъя симпозиумлэн аспӧртэмлыко нимъёссы вал: «Кынар кабон», «Кемикам хемхе», «Чылкыт ву». Фестивалез радъясьёс юнме сыӵе нимъёс уг малпало. Соос пуштросэныз возьмато симпозиумлэсь валтӥсь малпанъёссэ. Таиз ужрад нимаське «Одо маран». Одо кыл — удмуртъёсты возьматӥсь ним, маран — вашкалаосмылэн кырӟанэз нимамзы. Со кылемын на кырӟан-маран, веран-маран шуонъёсын. Юрий Лобанов, симпозиумез одӥгез радъясь, «Одо маран» кылтэчетлы мур валэктон сётэ. «Одо маран». Мар со сыӵе? Со асьмелэн Удмуртимылэн туж аспӧртэмлыко кырӟанэз, утён кырӟанэз. Асьмелэсь Удмуртимес, калыкмес, эти историмес, ваньзэ, ваньзэ утись кыл та. «Одо маран». И со собере эшшо луэ асьмелэн удмурт пуш ласянь дуннеямы ӧсэтӥ пырон. Валамон, ваньмызлы со ӧс усьтэмын ӧвӧл, соин симпозиуме но вуо калыкмес гажаны быгатӥсь художникъёс. Туэ солэн ужаз Удмуртиысь суредасьёс сяна бускель улосъёсысь но кунгож сьӧрысь усточиос пырисько. 28 художникъёс уло но ужало Балезино ёросысь Юнда черкогуртын. Сиё-дано суредасьёс пӧлын трос егитъёсыз. Малпасько, туж мыным бадӟым шуд усиз, мон таӵе фестивале сюри шуыса, малы ке шуоно, татын туж тунсыко адямиос люкаськизы, туж сыӵе даноесь, мон шуысал. И мон витисько та симпозиумлэсь кыӵе ке но аслым выль шӧдонъёс, кыӵе ке но выль мылкыдъёс, тани аслэсьтым пуштросме кыӵе ке но развить, шуом, ӟуч сямен вераса, кыӵе ке но выль шӧдон шедьтыны. Художникъёс пӧлын вераськон мынэ этнофутуризмлэн кысон вакытэз сярысь. Симпозиуме пыриськись суредасьёс солэсь азьпалазэ герӟало туала улонлы тупась, выль технологиосты ужазы кутыны быгатэменызы. Для меня этнофутуризм — это, наверное, вот такой микс между современным искусством, в том числе медийным, компьютерным, дигитальным, и какими-то этническими корнями, которые вот здесь напитываешься. Вот эта связка, она и должна срабатывать. Суредась ведь басьтэ ужым калыклэсь, калык мурлыклэсь, мурлыкезлэсь, а мар шуоно. Потому что быдэс культура со потэ калык пушкысь. Со современной но культура, туала культура но со герӟаськемын калык культураен. Потому что и туала культура со берытске калык понна берытске на. Этнофутуризмъя симпозиум йылпумъяськоз 10-тӥ августэ бадӟым адӟытонэн. Котькудӥз художник Балезино ёрослы быдэн одӥг ужзэ кузьмалоз. Светлана Кибардина, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал.